كبيرة، يعني الدواء المهرب، وكيتباع في ظروف غير لائقة. التحذيرات أور وفين تمرروت تخاثرت، د وياد يوي تيتي ن تفلوين ياضنين، أشكو أغندفن لي يسافارن ديتجا كل ينبدادن إيقانتن أد مشتكن. نعطيك مثال بسيط، شي سروال وشاف بلي أنه ما صالحش، اش غادي يدير؟ غادي يلوحو، راه ما يضروش. إلا أن الإنسان إلا مشات له عينو، شرب شي دواء اللي ماشي هو ومشات له عينو، ولا مشات له يدو، ولا مشات له، كي غادي يدير يرجعها؟ ما يمكنش. لان مناو الأخطار الاستعمال أور يزيلن ن أوسافار، ماكا ضبطون جيب قدن غيف تدوسي ن أوفكان. حاضر ديتنغ غ أوكزوم ويس سين الدكتور رشيد المريني، يامزوارو ن هيئة الصيادلة الصناع والموزعين. سي رشيد، مرحبا بك. شكرا. سي رشيد، تزريت الروبورتاج، إلا گيس المضاعفات اللي تيلين للأدوية، سواء الأدوية الوصف العادي، الأدوية وين سوء الاستعمال، إلا گيس الشق الثاني اللي ف نساول، ف التهريب ن الدواء. أر گيس تيلي المضاعفات. ما تينيت ف الروبورتاج؟ ذي الحقيقة الموضوع ن نهارا يخف يقا الروبورتاج، ذيجن الموضوع مهم أطاس. مهم أطاس لأن المشكل الأضرار، الأعراض ن الدواء معروفة، معروفة عالميا، إلا ذي المغرب غانخ خصوصيات ي يتجان يمكن غانخ ربعض الأعراض أكثر زي الدول النغني. مين خي يتجان، مانايا يتبان ذي الروبورتاج، مين خي يتجان كدولة نشين المغرب، غانخ حالات خاصة. طبعا زي الجوانب ي يتجان أن ضهانت إد أطاس أعراض الأدوية كثار زي المنافع نس، مثلا الأمية. غانخ يجن النسبة ن الأمية، يخص نسيور، كل شي، وا خاس نسيور بو خ هذا. يجن مهمة ي يتجان التصنيع ذا وا يسين يستعمل الدواء. الجانب النغني وهو أرتسكارم التوعية كوني، ويدور السن؟ طبعا زي المسائل يخص الدولة يتسمى أثن تخدم، وهو أتوعى عباد الله، أتوعى عباد الله س برامج ذي التلفازة، البرنامج أمو وا، برنامج ن التوعية مهم. أذ يج يجن العدد ن يوذان يمكن ي خاس غا يسران نهارا، أذ سنن بلا مثلا يخص وا ساغن بو الدواء زگ يجن مشان برا ن فارماسيا، يخص خمي غا سغن الدواء، خاس حافظن گ يجن مشان وا ذايس بو الحرارة أطاس، وا ذايس بو الرطوبة أطاس. مايمي؟ من بعد خلال البرنامج أنسيور خ مين يتجان الدواء يتضارا. زي الجوانب النغني، وهو الدواء ي نزرا ذي الروبورتاج يتجان مهرب، الاستعمال نس خطير جدا. يقطع، لأن يخص أذ يسن بنادم أن الدواء ذايس مواد تعطى ذي الصحة، ولكن ذايس مواد سامة. مارا وا تستعمل بطريقة عقلانية، أمني ث يورا وضبيب، أمني خاس يوصا أوفارماسيان ماني تساغذ الدواء، يقدا أش ينغ. ربعض الأدوية فتاكة، يعني مارا تكثر مثلا الأدوية، نيغ مارا تسويت هذا يقبل المرض ني، ممكن أش يوش أضرار تبقى. أرتشاركن حتى غيلاد، أرتشاركن حتى مدن ليلان غ قطاع الصحة، سواء مثلا إما الصيادلة، إما إلا گيسن ما يتشاركن غ تهريب الدواء. لا، وا ظنيخ أن نهارا غانخ يوذان، يعني ماشي تظنيخ، مستحيل أتافذ يج ن الدواء مهرب مثلا يتمنزا ذي فارماسيا. إلا؟ وا سينخ مارا غاك شا ن الدليل. وا زماخ أذ أكدخ الفكرة يا، لأن يتبان أيد أخلاقيات المهنة ا تجا أوفارماسيان وا يزما أذ يسيذف ذي فارماسيا نس يج ن الدواء مهرب. لا، دمتينا نكون، يعني الصيادلة اللي منقار مثلا غ وجدة ولا اللي منقار راك يتينا، ودي لان مدن غ القطاع نيت أر يسكار التجارة س الدواء مهرب. يعني إلا گيس مثلا مدن اللي د يتاوين الدواء مهرب، سواء كان صيادلة ولا كذا، mais محدود. أور تلي كرا ن الدراسة باش أتيسانم التحقيق منشك العدد اللي يسكارن أيا، وايني اللي غادي يسنغ الآثار ن التهريب ف السوق ن الدواء دارون كوني. الآثار ن التهريب أد ن الدواء ف السوق دارون. الآثار ن التهريب، مع الأسف نهارا وا غانخ بو الدراسة ي غا يسبينن مثلا النسبة ن الاستهلاك ن الدواء المهرب. يشت ن الدراسة مثلا ممكن وزارة الصحة أتكلف شا ن فريق اختصاصي ذي الأبحاث أذ يخزا مين ذ الدرجة ن الاستهلاك ن الدواء المهرب. نهارا ميخ نساوار أطاس، نساوار خاصة خمي نقا الدواء المهرب، واخا موجود في بعض المناطق الأخرى من المغرب، را ذي الدار البيضاء نهارا، تاحذ غا السوق ن درب غلف ذايس الدواء المهرب، ولكن المعروف أكثر فأكثر وهو سوق الفلاح ذي وجدة. سوق الفلاح ذي وجدة، الدواء أت تافذ أماس، ذي غا داخر، أم السرعث النغني، وا ش تسبيينن شا أطاس، يني يزنوزان الدواء ني وا ث سروسان بو الكمية، ولكن سنن ت، شك أتاحذ غاس بنادم، يسخصانغ أم نزرا ذي الروبورتاج، غاسن قاع البورتابل نسن، تراغيذ أسن، تگيذ كيس الموعد، تاحذ تاويذ الدواء نش. ما زي د يتك الدوا يا؟ الدوا يا يتك د خاصة أطاس زي الجزائر. نسن بيلا الجزائر ذ يجن الدولة غاس الغاز، غاس البترول، غاس، تصاغ ميزانية مهمة للأدوية. يتاح ذي سبيطارات، ولكن الاستعمال نس، يتواشا ذي سبيطارات، يتفغ، زنوزانت ذيني، يتك د ذي الحدادة، يتاكواض غانخ وجدة. مازيد كي ترونسبور نس، واخا الحرارة ذي شهر 7، شهر 8، الحرارة، نسن نشين، تقدا تضيع الدواء. يعني يوري عاود الدواء يگا السم. مثلا، أذ يذور مسموم الدواء ني مارا يتسمى يقيم ذي الحرارة، نيغ يقيم يماس گ يج مشان. ذي الجانب النغني، مادام المهربين غا خسن أذ ابحن ثمنياث، تبدارن شا ن مارراث را ذ مش ذاس قان، را ثقابست ني ن الدواء، يتجان مستهلكة، يتجان غا داخر، تبدارن، تاوين د يشت نتا ذ أقديم، يتسمى périmé، يعدو خاس روقت، أت گن ذي يشت ن تكخت ن جديد، يتجا تبان أش د بيلا عاد الاستعمال نس ممكن. سي رشيد، راك سقساغ، يزد النتيجة، يعني التهريب يگا يات النتيجة ن ارتفاع الأسعار. مثلا، كوني أر تزنزام س يان الثمن يغلان، طبيعي راد يلي التهريب. مدن راد سنة ستاندر التهريب، واخا. وا ظنيخ بو يقدا أنحسب المشكلة، أت نحصا بسهولة أن الأثمان، أن الدواء يغرا، إذن بنادم أذ ياح أذ يازو خ الدواء يرخصن. ذين شوية ن المعقول ذي الفكرة، ولكن ليس، ماشي ذ السبب الوحيد. نزرا. يجن بدل أذ يسغ الدواء يغرى، أذ يراح أذ يسغ السم، ما عليك يفتو غا الوعي. نزرا الروبورتاج. واه، نزرا الروبورتاج. خاص يسيان الوعي. الدوا يسكار 250 درهم، نغد 200 درهم، أر تيسكار السوق، أر د يتاشكا زغ الجزائر. غواني تاري سكار غ دارون غ الصيادلة ني غاد أرت زنزان غيس 500 درهم. ولكن الضمانة إ ذايس ذي الدوا ن 500 درهم، ماشي تني الضمانة إ ذايس ذي الدواء 250. والسعر يناقص. السعر ناقص، باين مي ناقص، لأن أمن داش نيخ، مارا نزوخ الدوا ني، وممكن مارا ثوشيذ إسم، يقدر أنك بحث غا جاران نخواها، الدوا ني يزدي الجزائر. ذي فارماسيا ذي الجزائر. مين يلا الثمن نس؟ ما متيقنينش بلا الثمن نس ذي الجزائر 250 درهم. يمكن الثمن نس ذي فارماسيان ن الجزائر، أم المغرب، يتق 500 درهم. ولكن مادام وا نسين مانيس د يكا. يتواشا زي سبيطارات، يتواشا زي البرامج اللي، مش داس قان، ن الصحة يتقن نيثني ذي الجزائر. يكد أطاس ن الحدادة يوذفد غا المغرب، يعني لا يعني أن ذي الجزائر الدوا ني يرخص. الدراسة اللي يتويسكارن أر تساوال ف الثمن دارنغ غ المغرب، حتى الدول العربية نكني غلان بهرا. يعني، غ المغرب، الأسعار. ثانيا الفكرة هي ممكن يخص أت نصحح شوية. أنسيور خ المشكلة ن ثمن ن الأدوية ذي المغرب، لأن هذه 3 سنين ذوا ذ الموضوع الوحيد إد نجبد، خمين نساوار، خمين نقا ذي الجرائد. هو وين الأدوية، وين الأسعار. خاصة زي شهار ن 8، ذي نوفمبر شهار ن 8، ومي د يفغ الرابور ن البرلمان إ يسيورن خ، مش داس قان، غلاء الأدوية، يقا بعض المقارنات، يجا مناقشة، هذا موضوع نقاش ذي المغرب. مارا نكا أذ نخزا، غانخ أدوية إغرانت خ الدول النغني، غانخ الأدوية أخصنت خ الدول النغني. ذوا ذ الواقع، لأن الأمثلة إ د يوسين، إ خف ساوارن يوذان، خاصة الأدوية يغران. أخي مجموعة ن الأدوية، مثلًا الأمراض العقلية، الأمراض التنفسية، تق 12 درهم، تق 30 درهم، تق 25 درهم، بينما تق ذي الدول النغني 45 درهم، 50 درهم. ذين الأمثلة متناقضة، ولكن التناقض مين تيجيني ينتقد غاس، وهو أن القانون اللي يسمح، إ زي وزارة الصحة تيش الثمن، ذ إج القانون 1969، يجن وا يقيم بو يتماشى أك التطور ن قطاع الصناعة، صناعة الأدوية. لهذا نتاف أطاس التفارقات، نتاف أطاس، غانخ مثلًا أتفجع المغرب إسبانيا، ربعض الأدوية تق مثلًا، غاري إج المثل وا تيد قاخ شا لأن أقانخ ذي برنامج، يتق، مرض الصرع، يتق 200 درهم ذا ذي المغرب، يتق ذي إسبانيا ثلث ن الثمن. إلا غريب. زعما، واللي غا يوضان خ الدوا يا، زعما ور غلين الأثمنة؟ أذ ينيخ ذين شوية ن الغلاء، ولكن مين يخص أنيني وهو ما يقان المسؤول ف الغلاء؟ مسؤول في الغلاء، مارا نجبد الموضوع على المسؤولية مشتركة. مسؤولية يعني مشتركة. المصنعين، الصيادلة، الضريبة. مش داس قان الضرائب. الدولة، يعني وزارة الصحة، لأن هذه طريقة إ زي تيش الأثمنة، شا مرات، يعني وا ذايس بو الشفافية، وا ذايس بو دراسة دقيقة. أتاح غا المصلحة ن وزارة الصحة إ يتيش الأثمنة، وا غاس بو مارا المعطيات، وا غاس بو شا ن الفريق متمكن اللي يجن يقدا أذ يناقش أك المختبر، كيس ياذف ذي التفاصيل، الأثمنة ن المواد الأولية، الأثمنة ن الصناعة، الهامش الربح الصيدلي، الهامش الربح المصنع، الهامش، هاد الشيء مارا غاخي تجيشة. إذن الأثمنة، الطريقة إ زي نتيش الأثمنة، ذايس مجال النقاش. مين يجان يصبح وهو غانخ إج المشروع، هذه عامين مع الأسف، أقاث يتواناقش أك المختبرات، جا وزارة الصحة ذ المختبرات. أخيرًا المختبرات وشينت الاتفاقية نسنت، ذي شهر ن 7 زي 2012، يعني تقريبًا رخو 10 شهور زقامي مسفهامنت، حما أذ نقصنت الأدوية، الأثمنة ن الأدوية مقارنة أك سبعة ن الدول ذي العالم. سبعة نين. 320 دواء اللي خصيصن لينا في الأدوية اللي ناقصن، وراه كل نقص صيدلي. 320 دواء نقصنت ثاني، تا ذي التطبيق، نقصنت ابتداء زي شهر 11. الأدوية يان ور لين الصيدليات، لان غير العيادات، لان غير لا، لا، زريخ الفكرة يا، زريخت، وا سيخ مان الجريدة ذي ت غريخ، لا. الغالب، لا، نان ت الصيادلة للإشارة. لا، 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 ما متفقش، ما متفقش. نش، المختبر ذي خدمخ غاري على الأقل 15، 20 الأدوية يجي تمنوزانت ذي فارماسيا يجان ينقص ثمن نسنت، وخمي قاخ ينقص، ينقص ب 15%، 20%، 25%، يعني ماشي شان نقص دقيق. لا، راك بينما 320 دواء، نعم، غ 6000. 3000 دواء، 7000 أر ترواج غ المغرب. 320 دواء تناقص. متفقين، متفقين. 320 دواء قليل. إلا الاتفاقية يوقع جا وزارة الصحة ذ المصنعين، ثوقع ذي 11 زي شهر 7 2012، عاد وا تفيغ إلى حيز الوجود هذا الشهر من بعد. مايمي؟ لأن ذين الصيادلة يا جا les pharmacies يشكان س الاتفاقية، لأن زغ أمزوارو وا شاركن شا ذي النقاش أك وزارة الصحة. ومسفهامن حما أذ نقصن جا 750 أل 800 دواء. يعني فارمان خاص ابتداء زي شهر 7 2012. كان les pharmaciens، غانخ 12000 فارماسيان ذي المغرب يكمل، نان اس: نشين مرا تنقسم الكمية يا ن الأدوية يا، يخصا نشين أذ انخ تعوضم، لأن طبيعي. الصيادلة، طبيعي ولا ورا تربح، طبيعي. نيس. طبيعي وما طبيعيش، لأن فعلًا المصنعين كاين المجهود، كاين الاقتراح. الاقتراح اللي غا يتاوي، مرا تحسبذ مرا، تقريبًا تاكد غا 10% التخفيض، مرا تحسبذ رقم المعاملات الوطني. يعني نهارا المختبرات تڭ تقريبًا ذي 2012، 11، 12 مليار درهم ن chiffre d'affaires ذي السنة. إذن أخمي تنقص تقريبًا مليار درهم. يعني بالنسبة لرقم ال chiffre d'affaires. السي رشيد، ور دارنخ سول تغمى الوقت، يوقع يعني نقص غ الشراء الأدوية اللي س اك مليغ. تيوي ت يعني توڭت ن ينغميسن، الجرائد، دغان ن 26% غ 3 شهور. من السبب؟ فعلًا الموضوع غريخ ث ذي الجريدة L'Économiste ي د يوصفن الانخفاضات ذي 3 شهور مزوارة 2013. يعني صحيح؟ الضنيخ صحيح. الرقم في حد ذاته صحيح، ولكن مامش غا نفسر؟ أ ث نفسر أن ذين شوية الأزمة طبعًا على جميع المستويات. الضنيخ بلا ذي جميع القطاعات، وا سينخ. طبيعي، الأزمة الاقتصادية، واش كازمة؟ الأزمة الاقتصادية ضروري غاس ييري يجن الدور خ الانخفاض وانيتا. السبب الثاني ممكن أذ ييري أن ذي 3 شهور مزواروت، والحمد لله بالنسبة للمواطنين، يمكن وا ذين توغي بو الأمراض أطاس، خاصة الأمراض التنفسية، الأمراض غا يجي العلاقة بالميكروب، يخص تسنذ بلا ذي ذي الأمراض يتسمى غاسنت، أم ذي الصيف نتاف الأمراض ن الرجاع، نتاف كذا، ذي رمشتا نتاف الأمراض ن la grippe، الفيروس، كذا وكذا، يمكن وا ذين توغي بو الأمراض أطاس. ور سول بهرا، ور سول بهرا دارنغ لوقت، ريغ أ ك سقساغ، كون يار تدار من الخريطة المغرب كله، يعني الدواء إلا غ المغرب كله. الضنيخ الجانب ا، ذ الجانب غانخ إيجابي ذي المغرب، والحمد لله، لأن الصناعة ن الأدوية ذي المغرب، المغرب غاس الاكتفاء تقريبًا 75 أل 80% ذي الأدوية ي نستهلك ذي المغرب، نتصنع يثنت ذي المغرب. إلا حتى التصدير غير. ونتصدر تقريبًا 10% ن الإنتاج الوطني لصناعة الأدوية نتصدر غا الخارج. غانخ تقريبًا 50 موزع، 50 موزع يجان ذي المغرب يكمل. فهذا يج الجانب إيجابي، لأن أطاس ن الدول غاسنت نفس الحجم المغرب، غاسنت مثلًا 14، 15 موزع، نشين غانخ 50 موزع. مرتكزة، وايني تلا بزاف في المدن. طبعًا عادي أتيري جا الرباط ذ الدار البيضاء الكمية ثمقرانت، لأن خمي الرباط ناخذ الدار البيضاء جا غاس 7، 8 مليون نسمة ذي 30 مليون، عادي أن أذ ييري يج النسبة مهمة، خاصة ماني غانخ المراكز الاستشفائية، ماني غانخ أطاس ن الاختصاصيين، عادي أن الاستهلاك ذي الخطة وانيتا أذ ييري أكثر. ولكن لا يعني أن نهارا مرا تروحذ، ماني ما تروحذ ذي المغرب، غا 12000 فارماسيا. سي رشيد المريني، إلا بزاف ما يتوينان في الحقيقة غ تڭراوت ن غاصاد. الدكتور رشيد المريني، أمزوارو ن الهيئة ن إد بو إسافارن إمقورن د إمفرقن، أر كن نتشكر بهرا تحضرت ديتنغ غ تڭراوت ن غاصاد. أيتما د إستما، نلكم تاما ن تڭراوت ن واساد، أ نمناڭار غ تڭراوت د يوشكان، تنميرت.